Lamwar ha, asini UPC North East India ki headquarter office thung, media cell hin, matam ithapa pimin suna ki kapichai nu, media cell hin to pelolo tung lolo ma arung Jisu milen kapacha mang ye. Matu, amalulu ki matam kana pha he, arung Jisu tum khe kapacha khumang. Anihin doltimi he asapavan arung Jisu he nang anihin nasem behin, ama ki wimi wi hin sin. Tutu arung Jisu he ni ki kasapavan va ida he nang anihin ihre thin sin sung. Tuthal Tim thathung, Deuteronomy chapter 6 ki verse 4 thung. Tuthal Mark chapter 12 ki verse 29 thung. Asapavan akheba ka ida Israel charhin tu pudun ninu phol orang mau phawan. Ama lang lang tu nang ani asini Christian athu sin sung. Kasapavan he kheba ka. Kasapavan akheba ki wimi he kuwa Jisu a, ida he nang anihin thasain sin sung. Pa ki pulung pate hin sin sung. Na lang lang pudun hin sin sung. Mimi len dulu hin sin sung. Thoi pa hin sin sung. Dani be nang anihin ihring na to na parang win, ihring na to na, nang anihin na parang win. Amatu, asini Lamwar ha, thang kana pungcha to be, doctor hin tu, anihin ki nupun si hin nai kal pen pichang hoka. Tu mani te, lawyer hin tu, nang anihin nai nga pen hoka. Tu mani te, sap hin tu, nang anihin kung sade na nai pen hoka. Tu ren de, amai khel tu, naru hin Jisu tu be, nang anihin kung itom ineme ki ithli na, ihring na to, nai pen, wapasang. Ama ki tu sini naru hin Jisu, nasapavan hin he, inhe tang na, pudun hin sika, wadate modol tipam he, wapathami, orang ma, um le pohonu, 2019 thong puthunu, 2021 he pandemic, COVID-19 um le he aphunu. Ama thung he, nang anihin pulung ho hin sika, naru hin Jisu he kasapavan va, ni ki ka doctor va, ning tho tha ki ning tho va, arung tha ki arung va, ida he pudun hin sin sung. Naru hin Jisu kung ha, nu pulung hin pen sika, na wakhal hin pen sika, na hasa hin he, naru hin Jisu kung ha palhan hin sika. Tutu na da hin he, arung Jisu kung palhan do hin sin sung. Arung Jisu mi athu hin sin sung dani be. Thwe dim hin sin sung. Ithanung to hin sin sung. Dromosol hin sin sung. Naru hin Jisu waparu ni ten thung papa hin sin sung. Wukung amcha te hin sin sung dani be. Ithamo sunap sa mi ni. Tuthal um le oso nang anihin napel hin naka, dol tipam ki yar han oso napel hin naka. Tuthal nang anihin na napar hangin lar lukhum ithapa mana tobe. Naru hin Jisu nang anihin kung itom inima ki ihring na to napel hin naka. Tutu sini iting. Tuthal iya, mipum ten kung ama pethahe. Kama samang, naru hin Jisu khumen, pol na pisawan so. Amen.